Nou jòdi, sanmdi 11 mas 2023, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou. Apré 10, sé 11, ében, nou ka ataké lèson niméwo 11 la, adan ti kozé an nou kè nou ka fè chak jou. Tit a lèson-la sé An moman bout rèd, an moman bout rèd. É pasaj maké la, li, sé an Psòm 50, vèsé 14 é 15 kè nou ka twouvé-y, é i ka di nou sa. An sakrifis pou Bondyé, di-y mèsi é rèspèkté-y. Sé vé-la kè ou fè pou sila ki wo menm, fè yo. Vèsé 15 la, jou kou-l fè, hélé mwen o sèkou, mwen ké délibéré-w é ou ké lwanjé mwen. Nou ka priyé Papa. Papa, mèsi anpil. Nou ka ouvè on nouvo paj, on nouvo lèson. Asisté nou pandan tout simenn-lasa. Tout sé tit a sé lèson-la ka palé ban nou é sala ka palé ban nou osi. An moman bout rèd. É sa ka rivé souvantfwa. Mé kòm ou sé Bondyé a tout solisyon, asiré pa pétèt, ou ka ban nou sé solisyon-la. Piskè èvè-w a pa défwa jis on sèl solisyon, sé plen solisyon ou tini. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w, sé sa menm. Dé pafwa, latè-la ka sanm sa kè i ka dérapé. Ou tini lagè, ou tini asasinasyon, krim, bòdérinaj, nati-la menm ka kozé bon déga. Pandémi, ha, nou konnèt sa, sa ki pandémi. Kovid pou pa nonmé-y, niméwo 19 la. Ékonomi-la menm pa èstab. Kon yo ka di, sé pri-la ka pran difé. Nou ka konstaté sa osi. Pèvèsyon a politik-la, toujou tini afè ki ka bay. É plen dòt, plen dòt ankò. An pa menm ozé présizé zòt, la an palé dè nati-la ki ka fè déga, tranblanntè, sa nou sav ki fèt pa ni lontan la. Sé moun-la é sé fanmi-la ka sonjé yo avan tout pou vwè kijan yo kay rèsté vivan. Wè, sé toujou chèché kijan pou woté pyé a-w adan vyé soulyé. Menm si pou sa, ou paré a fè nenpòt ki biten. Mé lè an ka di nenpòt ki biten, sé vrèman nenpòt ki biten. Sé dé biten kè nou pé pa imajiné kè on moun kapab dè fè. É sa, sé mwen ki ouvè on parantèz, an ka fèmé-y onfwa menm. Alòs, ki fè kè nou ka chèché on trankilité, é sa, adan sé tan-lasa, la ou vwè kè ayen pa sèten, monchè. É sa, nou pé byen konprann sa. Nou pé konprann kè nou ka chèché a viv trankil. Sé aktivité a lavi-la ka kapté on bon pati atansyon a lèspri an nou chak jou. Ou konprann, sé jé, a pa dé pafwa, chak jou. Kon ou di an pawòl, a chak jou, lo a penn a-y. Sé mann-la kè nou tini pou péyé la. Sé timoun-la kè nou tini a élivé la. Kaz-la pou nou sa pran swen a-y. Tousa ka pran tan é ka fè nou réfléchi. É mwen ka rajouté sa, nou pé di souvantfwa kè tèt-la ka chofé menm. San konté kè nou bizwen lenj, monchè, ou pé ké rété toutouni. Nou bizwen manjé. San bwè é manjé, mé nou mò. Nou bizwen on twa. Nou pa zozyo pou viv an pyébwa. Adan prédikasyon-la anlè montangn-la, Jézi ka mansyoné sa kè nou bizwen é ki fondamantal lè ou vwè kè i ka déklaré, adan Matyé 6, vèsé 32 a 33, Papa sélès a zòt sav ki biten kè zòt bizwen. Chèché avan tout Bondyé ki ka gouvèné é jistis a li, é tousa sé anplis kè zò ké trapé-y. Adan moman bout rèd, la ou vwè kè sa plis ki fondamantal dè apiyé nou anlè Sényè-la, nou pé swiv dé faz ki vré, ki anchouké adan pawòl-la, ki vé di adan Bib-la. Wi, nou dwètèt chèché avan tout wayòm a Bondyé, sé sa Matyé 6 vèsé 34 ka di nou. Paskè i sé Kréyatè-la, é sé i ki ka véyé si tout biten, Jénèz 2 7, Psòm 119, vèsé 91 la. O, zò sav kè i sé bèjé an nou, zò konnèt byen Psòm 23 la. Létènèl sé bèjé an mwen, pa tini ayen ki ké manké mwen, zò konnèt sa byen. I sé bèjé an nou, mé i sé osi sèkou an nou. É la, é byen la, lè ou vwè nou ka pasé penn é péripési, Psòm 46, vèsé 1 la. Pisimé kè nou fè Bondyé konfyans, Psòm 118, vèsé 8, ki dè konfyé nou an nonm é fanm, Psòm 17, vèsé 5 la. Ka Jozafa fè? Ében, Jozafa fè Bondyé konfyans é fè sé pwofèt-la konfyans osi, alòskè yo té ka pasé on péryòd a kriz. 2 Kwonik 20, vèsé 20. Séla ki lésé, yo ka hélé sé rèstan a Bondyé la, yo dwètèt tini, é fo kè yo tini menm konfyans-la. Apokalips 12, vèsé 17, Apokalips 19, vèsé 10, 2 Timoté 3, vèsé 14 jis vèsé 17. On konfyans konsa adan pwisans divin-la, monchè, sé chimen a sékirité èspirityèl-la é pwospérité-la adan légliz-la. Nou pé vwè, a lopozé, David ki chèché sékirité-la adan kantité nonm kè i té tini a dispozisyon a'y, 1 Kwonik 21, vèsé 1 jis vèsé 14. I té adan on objèktif militè, 1 Kwonik 21, vèsé 5, é sé rézilta-la té dramatik menm, sété on véritab dram. Bib-la ka di nou kè anplis dè fè Bondyé konfyans, fo nou aji épi pwokosyon. Pwovèb 6, vèsé 8 é Pwovèb 27, vèsé 22. Konsa, sé lavi an nou la, nou dwètèt viv li an tout modèsti, kon yo ka di, épi modérasyon, san chèché a montré nou, fè nou vwè, kwa. 1 Timoté 2, vèsé 9 la. Ranmasé dé byen matéryèl pé favorizé on angwas ki gran menm é kaché lakontantman an nou adan lavi-la. Épi on angwas konsa, ou pé menm rivé a pèd fwa a'w. Wi, nou pé rivé a pèd fwa an nou épi on angwas konsa, monchè. Alòs, panga, panga a pa enmé a apiyé nou si sé richès-la, olyé kè nou apiyé nou si Bondyé. Pwovèb 11, vèsé 28, 1 Timoté 6, vèsé 10. Anplis, mézanmi, lajan-la pé pèd valè a nenpòt ki moman, en. Pas an final di kont, nou pé pé ni achté ni vann. Apokalips 13, vèsé 17 la. An final di kont, mézanmi, lajan-lasa sé difé ki ké brilé'y. 2 Pyè 3, vèsé 10 jis vèsé 12. Lanvi, sé lanvi a chè-la ké brilé èvè'y. Lanvi a sa kè nou ka vwè douvan zyé an nou, é ògèy a lavi-la osi. 1 Jan 2, vèsé 15 jis vèsé 17. Twouvé ou ka rèsté fidèl adan sé dim-la é sé don-la, sé yonn adan sé mwayen-la dè wouvin a Bondyé. Malachi 3, vèsé 7 é 8. Li kè nou dwètèt tini lakrentitid pou li, é sa, toulé jou a vi an nou. Détéwonòm 14, vèsé 22 la. Si nou ka fè konsa, nou paré a gannyé an moman bout rèd. Malgré lèfèt kè tan a détrès-la ka twouvé sé on péryòd dè angwas ki gran menm é dè lapenn pou pèp a Bondyé, Psòm 34, vèsé 19, kon Jan 16, vèsé 33, nou dwètèt rèsté fidèl, 1 Korentyen 4, vèsé 2. Fè Bondyé konfyans, sé on préparasyon chak jou. Dèpi kè péché-la débaké si latè-la, Jénèz 2, vèsé 17, lavi-la, ébyen, i plen pikan épi chabon, Jénèz 3, vèsé 16 a 19, tini oprésyon, Éklézyas 4, vèsé 1, tini doulè é on pakèt pléré, Éklézyas 2, vèsé 22, 23. Mé nou dwètèt fè Bondyé konfyans é vansé pa fwa-la, ka fòtifyé nou adan sé bout rèd-la ki pou vini, paskè yo ké pli gran ankò, pli rèd. Jérémi 12, vèsé 5. On lavi ki ka dépann dè Bondyé é dè fidélité a Bondyé, adan sé piti difikilté chak jou la, ében, sa ka sèvi dè préparasyon pou sé pli gran difikilté-la ki ké vin la. Sila ki ké fidèl adan sé piti biten-la, i ké osi fidèl adan sé gran-la, Lik 16, vèsé 10. Konsa, annou rann Bondyé lonnè èvè sé don-la pou nou di'y mèsi. Dè menm mannyè-la, sé vé-la kè zò fè la, rèspèkté'y. Pi plis, séla kè zò fè la, lè ou vwè zò pran batèm-la. Paskè Bondyé ka pwomèt dè réponn é dè délibéré sé fidèl-la pou jou a bout rèd é tribilasyon. Psòm 50, vèsé 14 é 15. Mo-la, tribilasyon, lè ou ka pran an ébré ki sé tchara, sa vlé di mo pou mo tansyon. An sans sa, pwoblèm, moun ka vin lènmi èvè'w, ou ka tini lapenn, ou ka tini angwas, ou an détrès. Ki ou rich, ki ou maléré, ki ou ka kwè, ki ou pa ka kwè. Mé nou tini asirans-lasa kè adan sé bout rèd-lasa, kè Bondyé ké rékonfòté nou é kè i ké réponn a sa kè nou mandé'y, dapré volonté a'y, toujou dapré volonté a'y, 1 Jan 5, vèsé 14. Ka pou Bondyé pé di nou ankò, monchè? Nou pa tini ayen a rajouté. Nou ka bout pou jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil, nou byen koumansé lèson-lasa. Ou ja ka kléré nou fò menm, é sa pa ka véglé nou. Okontrè, sa ka ouvè zyé an nou. Limyè a'w a pa alojèn, mé sé on alojèn ki ka fè nou konprann kè ou ka voyé limyè pou kléré nou san véglé nou. Mèsi dè ban nou on tèt ki pa paré a bay pon kout tèt lè ou vwè kè ou ka palé ban nou. Mé kè an tèt an nou, nou pran tout pawòl a'w la. Kè nou mété an tèt jistèman a tou sa kè nou dwètèt swiv. Mèsi anpil, Papa. An priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.